Уахьчӏва хӏбзазара апны ашӏаква шгӏадыркӏылуаш анхарта тыпква амачӏу йгӏацӏла, ащардагӏв ачӏвагӏацӏгартаква йгӏарыртыз адырраква гӏадрысабапуаш гьрауам. Ари ауыс гӏарзахвара йацхърагӏарныс ацӏыхъва йтагылата Алашара дуней абаза-апсуа адкӏылара анхагӏвчва уыс шӏыцкӏ джвыкврыщттӏ. Йцӏыхъваху асквшква акъраль экономика уысква гӏахьахитӏ, ауи бзита йрыларыхӏватӏ анхарта йазыпшгӏауа ашӏаква. Акризис йгӏалцӏла анхарта тыпква швабыж ймачӏхатӏ, ачӏвартаква ахча йгьзыра йгӏалцӏитӏта ачӏвагӏвачва ашӏаква йалкӏгӏата йгьнарахвуам, йгьдрайгвуам. Апхъала апш йгьазырбжьахуам, ахӏбачва рызъазара зыцагӏвыршуш гьраухуам. Йгьцӏакӏырам, ахчӏва зымгӏвадзугьи гӏадыритӏ баргвыра щарда шалу нхарта гӏауауырныс, нхарта уалагарныс швабыжта йбаргвыпӏ. Йалкӏгӏата йшвыбаргву нхара йгӏалгата здипломква зымата йщтӏу ашӏаква ракӏвпӏ. Абаза чкӏвынргӏа ари ауысла йырцхърагӏарныс йащталтӏ Алашара дуней абаза-апсуа адкӏылара анхагӏвчва. Йалкӏгӏата ачкӏвынргӏа руысквала анырхара знапӏыцӏу Уша Расул ачӏвагӏацӏгартаква йгӏарылгата диплом рымата йчӏву, йынхарныс зтахъу дырцхърагӏарныс йазынархата йзакӏу нхарта йазыпшгӏауа рбаза гӏаныршара джвыквицӏатӏ. Ауи нхара уыс апкъ йтагылата хӏара хӏахӏчӏвква, хӏаракьатчпагӏвчва хӏырнйатӏ, хӏрачважватӏ, ауыс джвыквхӏцӏатӏ. Ауат дасузлакӏгьи йара нхарта тшыткӏ йымапӏ. Ауаъа хӏа хӏшазхъвыцуала, хӏмурадква шыуула аудар рпны анхарта тыпква тшгӏахънатӏквауа хӏа хӏуагӏа, хӏахӏвы чкӏвынчва нарахвныс акӏвпӏ мурад йхӏтахъу. Уахьчӏвала ари ауыс йазынархата йчпахьу апш йгьщардам. Ауаса йапхъахауата йатахъыз ашвъаква адыргалра шатахъу, ртшазынархараква рщтиуаш атыпква йгьиква гвындыргӏвахьатӏ, Алашара асоциальна сетьква рпны йгӏатарцӏатӏ. Интернет хӏсайт апны йхӏыргахьатӏ ахабар. Ахабар хӏыргаз уахьчӏвала хвгӏвы рунала ршвъаква гӏарщтихьатӏ. Ауи интернет апны ауи апш ахъвдаквыщта амапӏ. Йталта ршвъаква, рыхьыз, рцӏахьыз, йатахъкву, йапхъахауата йатахъкву ауат рзыгӏащтиуаштӏ. Абаза хӏаракьатчпагӏвчва ари гӏаджвыквцӏара шыргвапхаз алыркӏгӏитӏ. Йауахӏвырквын, уахьчӏва хӏымшква рпны нхагӏв бзи дгӏауауырныс швабыж йбаргвыпӏ, рхӏвитӏ ауат. Уыс бзипӏ, Расул санйачважвуз йгӏасихӏвун апхъа, йсгвапхатӏ. Ужвы азаман, аъамта йшыуу йгӏауахвырквын, йара ауаса ачкӏвынчваква, ахӏвссаква йынхуш, анхарта зыпшгӏауа апш способла хӏырцхърагӏара атахъыпӏ. Юрист, экономист, бухгалтер агьиква йгӏарыквухырквын, сварщик, арчӏаджьгӏв, электро амапсымаква йырпщылу аслесарь агьиква рахӏа йатахъыпӏ, рынхашагьи рыцӏа йщтӏыхпӏ. Ари ажваква хӏаракьатчпагӏвчвагьи йгӏадырцӏабыргитӏ. Запш уысызлакӏгьи йауахвырквын специалист йутахъхитӏ. Узконаправленное хӏва выражение сахвпӏта, йазлузтын специалистква, ауат рахӏагьи в дефиците йаъапӏ. Ужвы йгӏасахвпӏта ана оборудование йгылу, ауи зымгӏва ацех зласрынхауа импортное оборудование, ауи йахьпшуаш, эксплуатация зчпуш, ауигьи проблемапӏ. Юрист бзи, бзита йынхауа, хъа зхъу, йара ауасагьи бухгалтер, йгьщардагӏвым. Ауи акӏвпӏта специалист дутахъхитӏ, бзита ауыс йдыруазтын. Йхӏвара атахъыпӏ ари гӏаджвыквцӏара швабыж сабапра ду шалу. Йауахӏвырквын, абаза чкӏвынргӏа анхарта тыпква рауаштӏ, рызъазара йаладырхӏвуштӏ, ауыла чӏахӏра зму хӏачӏвагӏва гвыбзыгъаква рпхьадзара йаладырхӏвуштӏ. Чбаба Радмир, Ешар Алибек, Къарча-Черкес ахабарква.